Klip ma pơh nar, i nau ma ăp kơt nau mru tâm he. Nanh ma nau suak đŏng, tŭ kŏp. I khân ih geh, ba geh tât ta ngih brah, ba mâu geh tât ôh. I dăn Brah dôk gŭ ndrel ma khân ih tâm nar Noel, ban rep tâm rnăk sa, ban rep đŏng. I jŭ khăl oh nô ntŭk ăn ntŭk ri. I nau nây, i he dăn Brah dôk gŭ ndrel ma khân ih. I lah ueh ăp hô ngăn ngên. Ngih brah dôk he tâm lơ 10 bơh kơi nơh. I nau lah ueh mâu năng ai mâu dơi rĭng, mâu dơi ăp, jêh ri mâu dơi tŏng đŏng. I nau lah ueh ma lĕ rngôch phung pah kan. I ba ba đŏng dăp rep ndơ sông sa. I rnăk aơ rnăk ri, moh nau ƀư, moh nau gŭm, moh nau kuch. I lah ueh ma phung dăp i nê. I ta nây gâp saơ ma Andy, Philip, Thela, lĕ rngôch khân ih. I nau dăp ngrep lah ueh ma Kôranh Brah, nkoch đŏng ma ngih brah. I năm aơ nkoch đŏng ma phung klô, mhôm kuch sŭr kơt năm me. Khân păng geh mông ma kan ba đŏng. Nau nây jêng gah he sŏng bu sâm ăp đŏng. Lah ueh đŏng ma mpôl leo mŭnh mprơ. Tâm bu mi bu Adren, oh bu Sơmot, lĕ rngôch khân ih. Leo khân păng tâm du khay bar khay, mông nar, n'hâm suan. Dăn Brah dôk gŭ ndrel ma khân ih ăp lơn. Tŭl pah kan ma Kôranh Brah. Geh ăp kơt nau jŭk kơt suak, yor kan Kôranh Brah khân ih mâu geh nau chlăt ôh. Khân ih srôih, ăn mông, rgum oh nô, dăp ngrep nau mŭnh nau mprơ. He lôch kơt nê. Lah ueh đŏng ma lĕ rngôch ngih kan, gâp ngih brah, kon se bu ur, druh ndăm. Sŏng mbơh tâm nau kan nây. Lah ueh Kôranh Brah hô ngăn ngên. Đa đŏng jêng bu nau mbơh he saơ jêh, oh nô he, nau ai thiệp ba ba njuăl. Gâp he njuăl đŏng ma ngih brah he, Kôranh Nam Tây mục sư Nhật, tâm lơ 24. 5 mông. Lah bu nau geh mông, rŏng ndrel nau tâm rƀŭn khân păng ta ngih brah, oh nô he Yuăn ta nây. Tâm nau tâm rƀŭn 5 mông măng, 5 giờ chiều. He tham gia gay ma saơ nau ueh, nau maak, gay ma he blao dŏng đŏng tâm he nơm, lah he mâu hăn, he mâu saơ đŏng nau dăp ngra, khân pre, tŏk i di ri, he yôt, tŏk i mâu di, he lah păng, he mâu khay nhôt ôh jêng. Kơt ba geh dŏng program nê lah jong, kơt ba oh he dŏng pleh. Ngih brah he ueh đŏng, bah ma phung leo mprơ, păng dăp lĕ nau mprơ, yak jong nau Brah ngơi ăn ma phó hội trưởng. Hai, gay ma nti nau Brah ngơi, aơ jêng tal ngoai ăn ma păng, bah ma hội trưởng, bah ma tổng liên hội. Ăp ngih brah jêng lah păng ê hŏ geh ôh jêng. Ưt ma he, yơn lah rất tự hào, ngih brah he, tê rom oh mon Kôranh Brah bơh ma tổng liên hội. Răng nau tâm rƀŭn Noel tâm năm 2023 aơ. Nau nây jêng bu Kôranh Nam Tây rôs liu păng lah. Gâp geh rhăl ngăn mê năm aơ jêng tal ngoai gâp răng Noel ngih brah mông ta nhar nhơn. Gâp ăp năm pah kan ma Kôranh Brah tâm tổng liên hội, hŏ mâp ôh jêng, aơ jêng tal ngoai. Gâp maak ngăn, păng njuăl nau lah ueh ma ngih brah he, ma phung chroh lĕ rngôch phung ôt kan. Nây yơh jêng nau gâp ŭch ngơi ma lĕ kơt ba. Jêh ri bơh năp aơ đŏng he ăt nau Brah ngơi, hŏ dơm jêh năng ai nau Brah ngơi ăn, năng ai lah mâu lĕ ma he, ăn ma he. Năng ai lah mâu lĕ, nâm bu lah he lah, gay ma he lŏ nti, lŏ uănh, lŏ blang, yor he gay ma lŏ nkah tay dơm, nduh tay, gay ma ăp nơm he saơ nau i nduh tay aơ, gay ma nkah tâm ăp nơm he saơ nau khlay, nau Kôranh Brah Krist jŭr deh. Tâm ndrom samƀŭt Mathiơ kô 2 trong 1 tât 11. Hŏ dơm jêh ta kalơ nây, gâp dăn răk, he uănh ta kalơ nây. Nôk bu deh ma Brah Yêsu ta ƀon Bêtlêhem tâm n'gor Yuđa, nôk hađăch Hêrôt, geh phung yơk bơh bri lơ tât ta ƀon Yêrusalem jêh ri ôp: Ta ntŭk hađăch Yuđa mhe deh? Yorlah hên saơ jêh mbing păng tă bơh lơ jêh ri hên văch mbah ma păng. Tơlah hađăch Hêrôt tăng lư nau nây, păng jêh ri lĕ rngôch ƀon Yêrusalem geh nau rŭng răng dadê. Oh, nau klŭng khĭt bơh kơi nây. Ok. Bơh kơi nây, ok, tơ nây. Păng rgum lĕ rngôch phung kôranh ƀư brah, nđâp ma phung nchih samƀŭt, jêh ri ôp ma khân păng ta ntŭk bu deh ma Brah Krist. Khân păng plơ̆ lah: Ta ƀon Bêtlêhem n'gor Yuđa, yorlah kôranh nơm mbơh lor nchih jêh pô aơ: Jêh ri may, hơi ƀon Bêtlêhem tâm n'gor Yuđa, nanê̆ may mâu jêng ƀon jê̆ lơn đŏng đah lĕ ƀon têh tâm n'gor Yuđa. Yorlah tă bơh may yơh mra luh du huê kôranh têh, păng mra jêng rmăk biăp phung Israel mpôl băl gâp. Pô ri hađăch Hêrôt kuăl phung yơk ma nau ndrăp, păng ôp n'hêl nanê̆ ndah jŏ mbing hŏ mpơl jêh. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Bêtlêhem, jêh ri păng ntăm ma phung khân păng: Hăn hom, jêh ri ôp joi nanê̆ kon se jê̆ nây. Jêh ri tơlah khân may saơ păng, mbơh ăn ma gâp gĭt, gâp mra hăn mbah ma păng tâm ban lĕ. He uănh tâm tŭk đŏng. Jêh khân păng tăng nau hađăch Hêrôt lah. Khân păng hăn ro. Ri mbing khân păng saơ tă bơh bri lơ. Khân păng ta năp khân păng tât tham ta kalơ oh bê gŭ ta nây ma nsrŭng. Tơlah khân păng saơ mbing nây, khân păng răm maak ngăn. Tơlah khân păng lăp tâm ngih, saơ oh bê ndrel mê̆ păng Mari. Khân păng chon mon mbah yơk ma păng, jêh ri pơk hip nhhơr ma păng lĕ drăp ndơ nây ma mah, ma dak si ƀâu kah, jêh ri ma dak si tăng. Dăn he yơk nau Brah Ndu ngơi trong tơm. Khân ma he tâm dâng nây, geh pe ntil nau ngơi. Gâp răk lor. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Bêtlêhem, jêh ri păng ntăn ma khân păng: Hăn hŏm, jêh ri ôp joi nanê̆ kon se jê̆ nây. Jêh ri tơlah khân may saơ păng, mbơh ăn ma gâp gĭt, gay gâp mra hăn mbah ma păng tâm ban lĕ. Nguay, bar. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Bêtlêhem, jêh ri păng ntăn ma khân păng: Hăn hŏm, jêh ri ôp joi nanê̆ kon se jê̆ nây. Jêh ri tơlah khân may saơ păng, mbơh ăn ma gâp gĭt, gâp mra hăn mbah ma păng tâm ban lĕ. Hên răk nau bu năch nơh. He sent them to Bethlehem and said, "Go and search carefully for the child. As soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him." Hên răk nau Yuăn nơh, nti ndrel. Rồi vua sai mấy thầy đó đến thành Bethlehem và dặn rằng: "Các ngươi hãy đi, hỏi thăm cho chắc về con trẻ đó. Khi tìm được rồi, hãy cho ta biết, đặng ta cũng đến mà thờ lạy Ngài." He tu ai ta năp, tu sam đŏng. Ơ Mbơ̆ hên Brah Ndu, ma khâu ngăn ngên, ôi aơ jêng ôi nar pơh. Lơ 17, khay 12, ôi phung kon geh măt ndrel ta ngih Brah May aơ. Hên ŭch iăt, ŭch nti, ŭch nkah nau May ngơi, gay ma tâm nuih n'hâm mpôl phung kon rêh duh n'hôl ma ƀon nau khlay nây. Ơ Kôranh Brah, năng ai tâm mpôl nau May ngơi aơ, năng ai khlay lah tă tăng đŏng, nơm nti aơ, nơm nti rêh. Nar aơ đŏng he nkah ndrel, he mĭn ndrel tâm nau rêh jêng he, he chroh ma Kôranh Brah. Ƀaƀă he chroh jŏ năm. Ƀaƀă đŏng chroh he lah păng mhe, mhe kuŏng mhe têh. Jêh ri mhe đŏng he gĭt rŏng nau ta lŭn mbơh sơm. Gâp chroh ma Kôranh Brah tă bơh jê̆ tât aƀaơ geh 55 năm. Tâm 55 tơ̆ đŏng năng ai lah Nôel. Năng ai lah nau nê, he saơ lah, ƀaƀă he ƀư kơt nĕ, bu saơ mâu lah he nơm saơ, mâu lah oh nô he saơ, he vay ƀư kơt nĕ. Ƀaƀă lah lĕ jêh dĭl, ƀaƀă lah he ƀư kơt nĕ ăp năm mâu geh nau khlay. Mâm ƀư phung he kah nti nau he tâm ăp năm nâm bu Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh? Bơh nĕ tât aƀaơ ndah hŏ năm? Bơh Kôranh Yêsu Krist jŭr deh tât aƀaơ ndah hŏ năm? 2000 năm rlau jêh. 2023. 2000 năm rlau jêh. Phung neh ntu lah phung he mâm ƀư? Nau he ƀư kơt nĕ yor lah khân păng mâu gĭt năl Kôranh Brah, khân ƀư khân păng lah he. Phung nglay săk jêh phung neh ntu lah he jêng phung bŭt ndrăng. Lăm neh đŏng he lah phung neh ntu, mâm ƀư phung neh ntu mâu gĭt ôh prăp ăn mông nar tâm nây ma Kôranh Brah, mâu gĭt năl ôh Kon Brah Ndu. He lah khân păng jêng phung mâu geh chroh, mâu geh Kôranh Brah. Khân păng lah he jêng phung bŭt ndrăng, he lah khân păng jêng phung bŭt ndrăng đŏng. Yor ri nar aơ he ŭch nkah, nau he ŭch nkah, i bôk nau he nti nar aơ. Joi hŏm Brah Yêsu jŭr deh. Kơt bu nơm ngăn khân nây dơm i nau nti he tĭng joi Kôranh Brah jŭr deh. I nar aơ nơh he ăn i bôk păng: Joi hŏm Brah Yêsu jŭr deh. Hãy tìm Chúa Giêsu Giáng Sinh. Năng ai he ƀư, he tĭng joi Kôranh Brah jŭr deh mâu nau ôh ăn rŏng. Tâm du phung he tĭng joi Kôranh Brah. Kon nuyh he mâu ôh tĭng joi Kôranh Brah. Tâm ndrom samƀŭt Rôm nchih. Âk kon nuyh he nar aơ mâu tĭng joi Kôranh Brah. Ƀiălah kon nuyh he nar aơ nâm bu tĭng joi ma nau rêh jêng nglay săk âk lơn. Hăt nôk Ađam Êva ƀư tih đah Kôranh Brah, mbu tĭng joi? Kon bunuyh mâu tĭng joi, kon bunuyh tĭng joi Kôranh Brah lor, mâu lah Kôranh Brah tĭng joi kon nuyh lor? Mông nây, mper trôk lĕ nar, Kôranh Brah Ndu hăn găn ta vườn Êđen, păng kuăl Ađam: Hơi Ađam, ta ntŭk may gŭ? Yor lah ta ntŭk Kôranh Brah dơm ăn Ađam gŭ, khân păng mâu hôm ôh gŭ ta nây, khân păng ta ntŭk gŭ đŏng. Khân păng pôn krap. Yor ri nar aơ he saơ, oh nô, Kôranh Brah he lah păng. Joi hŏm Brah Yêsu jŭr deh, kon nuyh he mâu ŭch joi Kôranh Brah ôh, yor lah nau tih nking. Yor lah nau tih a săk. Yor lah nau tih ăn he nâm bu jâk ngăn, jêr ngăn kơt ôi aơ. He hăn tât ma ngih Brah, gay